Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor, hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zinh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih bun mbuo duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv maaih longx haic nyei qangx buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih longc diqv dien ziangh hoc corngh hnamv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv mbuo, bun mbuo haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac, se yiem Lomaa Sou da'yietv zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Lomaa Sou da'yietv zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zinh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuo horngh haic. Yie, Baulo, zoux Yesu Giduc nyei bou. Tin-Hungh ginv yie daaih zoux gong-zoh, yaac paaiv yie zunh ninh nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx zinh ndaangc Tin-Hungh laengz liuz aqv, yaac longc ninh nyei zuangx gong-zoh fiev jienv wuov Ging-Sou. Kuv fienx gorngv ninh nyei Dorn, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc cuotv seix daaih benx dauh baamh mienh, zoux Ndaawitv nyei zeiv-fun. Cing-nzengc nyei Singx Lingh yaac bun cing ninh zoux Tin-Hungh nyei Dorn, weic zuqc ninh daic mingh, Tin-Hungh longc domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih. Tin-Hungh longc ninh ceix en bun yie mbuo zoux gong-zoh, weic ninh nyei mengh dorh maanc fingx mienh sienx yaac muangx ninh nyei waac. Liemh meih mbuo Lomaa Zingh nyei mienh, Tin-Hungh yaac heuc daaih benx Yesu Giduc nyei mienh mi'aqv. Yie ziouc fiev fienx bun meih mbuo, yiem Lomaa Zingh nyei zuangx mienh, dongh Tin-Hungh hnamv yaac heuc daaih benx ninh ganh nyei mienh wuov deix. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc kaux naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, zoux Ziouv nyei bou. Hnamv nyei mienh muoz, baamh gen njaaux mbuo zoux ziouv, Ziouv njaaux mbuo zoux bou. Mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen, zimh lorz oix duqv zueiz weic hlaang nyei, weic bun mienh fu-sux, weic bun mienh taaih. Mv baac mbuo yiem Ziouv nyei guoqv, mbuo duqv mienh ceng, duqv mienh taaih, duqv Ziouv orn mbuo faaux hlang. Mbuo oix zuqc zatv ganh njiec, nyiemc ganh zoux faix, funx mbuo benx Ziouv nyei bou, benx Ziouv nyei nouh. Mbuo fu-sux Ziouv, yietc zungv njang-laangc fungx bun Ziouv, weic zuqc kungx Ziouv puix duqv ceng, puix duqv taaih, puix duqv zipv njang-laangc hnangv. Baulo se yietc dauh maaih cong-mengh, maaih wuonh zaang hlang nyei mienh, maaih hatc lingc nyei mienh, maaih mengh dauh nyei mienh. Mv baac yiem jienv Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem jienv Ziouv Tin-Hungh bun paaiv nyei gong, Baulo maiv gorngv ninh benx maaih cong-mengh nyei mienh. Baulo maiv funx gorngv ninh benx maaih wuonh zaang nyei mienh. Daaux nzuonx, Baulo kungx gorngv ninh se benx Ziouv Yesu Giduc nyei bou. Hnangv naaic, zoux Ziouv nyei bou se hnangv haaix? Ih jaax hnoi mbuo oix zuqc zoux Ziouv nyei bou, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv zoux Ziouv nyei bou naaiv norm houx-dauh jiex buo ginc. Da'yietv ginc mbuo juangc jienv corngh hnamv yiem naaiv, zoux Ziouv nyei bou se oix zuqc duqv Ziouv ginv daaih nyei mienh. Ziouv nyei waac yiem da'yietv yiemc hnangv naaiv gorngv, Yie, Baulo, zoux Yesu Giduc nyei bou, Tin-Hungh ginv yie daaih zoux gong-zoh yaac paaiv yie zunh ninh nyei kuv fienx. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo buatc ndorqc nyei buo nyungc. Da'yietv nyungc, zoux Ziouv nyei bou se oix zuqc benx Ziouv nyei mienh ndaangc. Yiem naaiv mbuo buatc Baulo gorngv, ninh benx Ziouv Yesu Giduc nyei bou, eix leiz se ninh benx Ziouv Yesu Giduc nyei mienh. Ninh nyei maengc, ninh nyei cong-mengh, ninh nyei za'eix benx Ziouv nyei mi'aqv. Hnangv naaic, oix zuqc longc weic fu-sux Ziouv Yesu Giduc. Da'nyeic nyungc, Ziouv nyei waac yiem naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo hiuv, se mbuo duqv benx Ziouv nyei mienh se duqv Ziouv Tin-Hungh lengc jeiv ginv mbuo daaih. Hnangv Baulo ganh gorngv, Tin-Hungh ginv yie daaih zoux gong-zoh yaac paaiv yie zunh ninh nyei kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo duqv zoux Ziouv nyei bou, naaiv se maiv zeiz mbuo ganh oix duqv daaih. Naaiv se Tin-Hungh nyei en ceix bun mbuo, ginv mbuo daaih benx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv mbuo cingx daaih duqv heuc benx Ziouv nyei bou. Da'faam nyungc njaaux taux mbuo yiem naaiv yiemc Ging-Sou, se mbuo duqv Ziouv ginv daaih weic zoux Ziouv nyei gong, weic zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Naaiv se buo nyungc ndorqc nyei, Baulo gorngv yiem da'yietv naaiv yiemc njaaux taux mbuo, zoux Ziouv nyei bou, da'yietv se benx Ziouv nyei mienh, da'nyeic se duqv Ziouv ginv daaih, da'faam se cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong. Haaix dauh zoux Ziouv nyei bou, oix zuqc maaih naaiv deix buo nyungc, cingx daaih biux mengh gorngv ninh za'gengh benx Ziouv nyei bou, fai za'gengh benx Ziouv nyei mienh. Se gorngv mbuo gorngv mbuo zoux Ziouv nyei bou, mv baac mbuo nyei maengc mbuo maiv fungx bun Ziouv, mbuo nyei maengc liouh longc ei mbuo ganh longc, fai mbuo fungx bun Saadaan, mienv nyei hungh, longc. Hnangv naaic, mbuo hnangv haaix nor haih nyiemc gorngv mbuo benx Ziouv nyei bou fai mbuo zoux Ziouv nyei bou nyei mienh? Maiv haih aqv. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo zoux Ziouv nyei bou nyei mienh, mv baac mbuo maiv duqv Tin-Hungh ginv mbuo daaih, hnangv naaic mbuo fu-sux haaix dauh? Mbuo cuotv mingh, mbuo maiv hiuv duqv mbuo zoux haaix nyungc. Mbuo oix gorngv nyei, maiv hiuv duqv gorngv haaix nyungc, donv taux haaix dauh, weic zuqc mbuo maiv duqv ginv daaih yaac maiv duqv paaiv mingh. Ziouv nyei waac yiem Ye^le^mi Sou 23 zaang 21 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yie maiv paaiv wuov deix douc waac mienh, mv baac ninh mbuo ganh tiux mingh. Yie maiv duqv caux ninh mbuo gorngv, mv baac ninh mbuo corc douc waac. Weic naaiv, hnamv nyei mienh muoz aac, zoux Ziouv nyei bou se benx Ziouv nyei mienh duqv Ziouv ginv daaih yaac paaiv mingh douc Tin-Hungh nyei waac. Mangc taux mbuo ganh nyei maengc, se gorngv mbuo maiv gaengh zien-zien nyei sienx Ziouv, mbuo maiv gaengh duqv zoix yungz jiex caux Ziouv Yesu Giduc, mbuo ganh, mbuo zungv maiv hiuv duqv njoux en se haaix nyungc. Mbuo ganh nyei loz-maengc corc maiv gaengh daic. Mbuo ganh nyei maengc corc bun mienv, bun zuiz gunv jienv. Mbuo ganh mbuo zungv benx zuiz nyei mienh, benx mienv nyei mienh. Hnangv naaic mbuo hnangv haaix nor taan bun mienh hiuv taux njoux en? Se gorngv mbuo nyei maengc zien-zien duqv goiv yienc, mbuo nyei maengc za'gengh sienx Ziouv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv, mbuo nyei maengc za'gengh benx Ziouv nyei mienh, liuz duqv Ziouv Tin-Hungh ginv yaac paaiv cuotv mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Naaiv se Ziouv nyei lingc bun taux dauh dauh zien sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv, tov mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo ganh. Yiem mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo za'gengh benx Ziouv nyei mienh mi'aqv fai? Se gorngv mbuo za'gengh benx Ziouv nyei mienh mi'aqv nor, Ziouv ginv mbuo, Ziouv aengx paaiv mbuo cuotv mingh tengx Ziouv zunh kuv fienx. Naaiv maiv zeiz jiu-baang fin-saeng nyei gong hnangv. Naaiv maiv zeiz kungx dongh zunh kuv fienx mienh nyei gong hnangv. Naaiv maiv zeiz kungx jiu-baang mienh gox nyei gong hnangv. Naaiv bun taux yie, bun taux meih, mbuo lomh nzoih nyei gong. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei waac ih hnoi bun taux yie, bun taux meih, nunz jienv yie caux meih, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Ziouv nyei bou nyei mienh. Weic naaiv oix zuqc gaanv gaanv nyei cuotv mingh tengx Ziouv Tin-Hungh zoux gong. Da'nyeic ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv yiem naaiv. Zoux Ziouv nyei bou se zunh kuv fienx gorngv taux Ziouv Yesu Giduc zoux gorn-ndoqv. Ziouv nyei waac yiem da'nyeic taux da'feix yiemc hnangv naaiv gorngv, naaiv kuv fienx zinh ndaangc Tin-Hungh laengz liuz aqv, yaac longc ninh nyei zuangx gong-zoh fiev jienv Ging-Sou. Kuv fienx gorngv ninh nyei Dorn, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, cuotv seix daaih benx dauh baamh mienh, zoux Ndaawitv nyei zeiv-fun. Cing-nzengc nyei Singx Lingh yaac bun cing ninh zoux Tin-Hungh nyei Dorn, weic zuqc ninh daic mingh, Tin-Hungh longc domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih. Ih jaax hnoi, maiv gunv mbuo yiem haaix fingx, haaix norm guoqv, haaix gitv lungh ndiev yaac baac, zoux Ziouv nyei bou nyei mienh, zunh kuv fienx se oix zuqc zunh gorngv Ziouv Yesu Giduc zoux kuv fienx nyei gorn-ndoqv. Se gorngv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx bun zuangx mienh, yiem kuv fienx maiv dengv taux Ziouv Yesu Giduc zoux gorn-ndoqv, kuv fienx ziouc maiv maaih jaax-zinh, kuv fienx ziouc maiv lamh longc aqv. Ih jaax hnoi yiem naaiv lungh ndiev, maaih camv nyungc kuv fienx. Haaix nyungc yaac gorngv tengx mienh, haaix nyungc yaac gorngv bun mienh duqv longx, haaix nyungc yaac gorngv huin mienh daaih zoux kuv mienh zoux longx nyei sic. Mv baac zien kuv fienx se maiv daan kungx huin mienh daaih wuotv mienh nyei hnyouv daaih zoux longx nyei sic hnangv. Zien kuv fienx se bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo se benx domh zuiz mienh, mbuo maiv haih njoux duqv ganh. Kungx maaih nduqc dauh Ziouv Yesu Giduc, dongh kuv fienx nyei gorn-ndoqv, haih daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh hnangv. Zien kuv fienx se maiv zeiz njaaux mbuo ganh oix zuqc kaux ganh duqv njoux. Zien kuv fienx se heuc mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, dongh Tin-Hungh laengz bun nyei Njoux Ziouv, cuotv seix daaih benx dauh mbuo baamh mienh, laengz ndaam mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz daic, zuqc biopv jienv. Taux da'faam hnoi, Tin-Hungh aengx longc ninh nyei domh qaqv bun Ziouv Yesu Giduc nangh daaih zoux ziangx duqv njoux nyei gong. Naaiv cingx daaih zien kuv fienx weic zuqc kaux Ziouv Yesu Giduc zoux gorn-ndoqv. Yiem Gaa^laa^tie Saengv, maaih deix zunh maiv zien nyei kuv fienx, liuz maaih deix yaac sienx dorngc dongh maiv zien nyei kuv fienx. Weic naaiv, Baulo fiev Gaa^laa^tie wuov zeiv fienx juix taux yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh yiem Gaa^laa^tie Saengv Deic-Bung. Baulo hnyouv mun haic. Yiem Gaa^laa^tie Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc, Baulo hnangv naaiv gorngv, Yie mbuoqc horngh haic meih mbuo, guangc longc Giduc nyei en heuc meih mbuo daaih wuov dauh ndongc naaic siepv, aengx mingh gan ganh nyungc kuv fienx? Zungv maiv maaih ganh nyungc kuv fienx. Yie hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc maaih deix mienh jiuv lunc meih mbuo, yaac oix goiv pien Giduc nyei kuv fienx. Maiv gunv yie mbuo fai yiem tin-dorngh daaih nyei fin-mienh zunh ganh nyungc kuv fienx, maiv hnangv yie mbuo zunh bun meih mbuo wuov nyungc kuv fienx nor, bun ninh zuqc zioux aqv. Yie mbuo zungv gorngv jiex nyei, ih zanc yie aengx gorngv nzunc. Se gorngv haaix dauh zunh ganh nyungc kuv fienx bun meih mbuo muangx, maiv hnangv meih mbuo zinh ndaangc zipv wuov nyungc kuv fienx nor, tov bun wuov dauh zuqc zioux aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, Baulo zunh nyei kuv fienx se Giduc nyei kuv fienx. Baulo zunh gorngv nyei kuv fienx se Ziouv Yesu Giduc zoux gorn-ndoqv. Naaiv cingx daaih za'gengh benx Ziouv nyei bou nyei mienh. Se gorngv mbuo benx Ziouv nyei bou, mbuo benx Ziouv nyei mienh. Mv baac dongh mbuo gorngv nyei, kungx gorngv taux naaiv baamh gen nyei gouv, fai mbuo gorngv nyei, kungx gorngv taux mbuo ganh. Naaiv maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Zungv maiv maaih aqv. Baamh gen nyei fienx heuc mbuo oix duqv faaux tin-dorngh, mbuo oix zuqc zoux naaiv nyungc, oix zuqc zoux wuov nyungc, oix zuqc zoux kuv sic, oix zuqc fiou gong-daqv. Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx heuc mbuo oix duqv faaux tin-dorngh, mbuo oix duqv njoux, mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc ganh hnangv. Hnangv Ziouv nyei waac yiem E^fe^so 2 zaang, yiem 8 9 yiemc gorngv mengh mengh nyei, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei sic, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Hnangv naaic, hnangv ih hnoi mbuo juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc dauh, zoux Ziouv nyei bou, se mbuo oix zuqc zunh gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx maaih Ziouv Yesu Giduc zoux gorn-ndoqv. Ziouv Yesu Giduc se Ziouv Tin-Hungh ganh laengz nyei ngaengc waac wuov dauh Njoux Ziouv. Longc Ziouv nyei zuangx gong-zoh duqv fiev yiem jienv Ging-Sou, cuotv seix daaih benx Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun. Duqv cing-nzengc nyei Ziouv Singx Lingh bun cing ninh za'gengh benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, weic mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz zuqc daic, zuqc biopv jienv. Taux da'faam hnoi, Ziouv Yesu aengx nangh daaih, bun taux mbuo yietc zungv dongh sienx ninh nyei mienh maaih lamh hnamv oix duqv yietc liuz nyei maengc za'gengh duqv. Daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih za'gengh nangh, yaac duqv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor za'gengh zien. Weic zuqc mbuo sienx nyei Ziouv se ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv weic mbuo laengz nyei waac weic ninh ganh yaac weic mbuo zungv zoux ziangx nzengc. Weic naaiv, se gorngv mbuo sienx nyei kuv fienx maaih Ziouv Yesu Giduc zoux gorn-ndoqv, caux mbuo zunh nyei kuv fienx yaac zunh gorngv Ziouv Yesu Giduc zoux kuv fienx nyei gorn-ndoqv nor, mbuo za'gengh longx aqv, weic zuqc mbuo za'gengh benx yietc dauh Ziouv nyei bou. Setv mueiz mbuo ziouc za'gengh duqv yiem njien-youh orn-lorqc nyei guoqv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corng hnamv jienv Ziouv nyei waac mingh, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuc nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Benx Ziouv nyei bou, zoux fin saeng-goux jiu-baang, huaang nzengc nyungc-nyungc, gan jienv Yesu mingh, buatc maiv gengh kouv, mingh zoux Ziouv nyei gouv. Maaih gunv jongc kouv, maiv yaac norm Ziouv Tin-Hungh. Ganh jiex jienv cie, faaux zorng jiex ndoh yaac mingh, maiv gunv duih mbiungc, jauv yaac ndongc haaix kouv, mingh haaix norm dorngx, maiv yaac hneiv nyei mingh. Buangh haaix nyungc sic, maiv yaac buangh hnyouv nyei tengx. Maaih gunv mienh daaih gorngv meih maaih benx, maaih gunv jiu-baang mienh maaih deix maaih orn, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gong. Meih longc nzengc qaqv zoux gan jienv Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh Ipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv, dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gouv, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun meih. Maaih gunv mienv daaih gorngv meih maaih benx, maaih gunv jiu-baang mi'aqv, maaih deix maaih orv, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gouv. Meih longc nzengc qaqv zoux ganh jienh Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh ipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv, dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gouv, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun meih. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz yietc diuc nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac gorngv taux da'faam ginc. Zoux Ziouv nyei bou, se kaux Ziouv nyei en zoux kuv mienh. Ziouv nyei waac yiem 5 yiemc mingh taux 7 yiemc hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh longc ninh ceix en bun yie mbuo zoux gong-zoh, weic ninh nyei mengh dorh maanc fingx mienh sienx yaac muangx ninh nyei waac. Liemh meih mbuo Lomaa Zingh nyei mienh, Tin-Hungh yaac heuc daaih benx Yesu Giduc nyei mienh mi'aqv. Yie ziouc fiev fienx bun meih mbuo yiem Lomaa Zingh nyei zuangx mienh, dongh Tin-Hungh hnamv yaac heuc daaih benx ninh ganh nyei mienh wuov deix. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en, ceix baengh orn bun meih mbuo. Yiem naaiv mbuo buatc Tin-Hungh nyei en ceix bun dauh dauh fih hnangv. Ceix bun Baulo, caux Baulo yiem nyei mienh, caux yiem Lomaa Zingh nyei mienh, Tin-Hungh zungv ceix en fih hnangv nzengc. Tin-Hungh maiv daan ceix en, Tin-Hungh aengx heuc daaih benx Tin-Hungh ganh nyei mienh mi'aqv. Baulo buatc taux ninh ganh, duqv Tin-Hungh ceix en daaih bun ninh duqv zoux gong-zoh, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, heuc mienh daaih sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaiv, Baulo ziouc fiev fienx mingh orn hnyouv taux yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh yiem Lomaa Zingh. Yaac tov Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en ceix baengh orn bun yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv se Baulo duqv zipv Tin-Hungh nyei en daaih, ninh longc duqv horpc weic zoux yietc dauh Ziouv Tin-Hungh nyei kuv bou, zoux yietc dauh kuv mienh yiem naaiv seix zaangc. Hnamv nyei mienh muoz, ih zanc mbuo mouz dauh yaac fih hnangv duqv zipv Tin-Hungh nyei en ceix bun mbuo. Hnangv naaic mbuo mangc gaax, mbuo longc Tin-Hungh ceix bun nyei en daaih, mbuo ziangh yietc dauh mienh hnangv haaix nor? Mbuo ziangh weic mbuo ganh, fai mbuo ziangh weic gorx-youz, ziangh weic Tin-Hungh? Ziouv nyei bou, Baulo, duqv zipv Tin-Hungh nyei en daaih ziangh benx yietc dauh kuv mienh, longc weic fu-sux Tin-Hungh, longc weic fu-sux mienh. Naaiv yietc nyungc longx haic njaaux taux mbuo. Mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh bun daaih nyei en, bun mbuo ziangh benx yietc dauh kuv mienh, benx kuv ong, kuv gux, kuv diex, kuv maac, bun mbuo zoux kuv dorn, kuv jueiv, benx kuv nyaam kuv mbuangz, juangc jienv lomh nzoih benx kuv jiu-baang doic, benx Ziouv Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz. Yaac longc Tin-Hungh ceix bun nyei en daaih laanh fu-sux laanh, laanh taaih laanh, laanh orn laanh, laanh ken laanh, laanh guangc zuiz bun laanh, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yietc laanh maaih yietc nyungc mau, yietc laanh maaih yietc nyungc qiemx zuqc. Mbuo oix zuqc jangx jienv, Tin-Hungh ceix en bun mbuo ziangh benx yietc dauh kuv mienh, ceix en bun mbuo fu-sux ninh, ceix en bun mbuo fu-sux ninh nyei naamh nyouz, se mbuo nyei zuangx gorx-youz, zuangx jiu-baang doic. Tin-Hungh maiv zeiz ceix en daaih bun mbuo buatc taux mbuo gauh guai mienh, mbuo gauh henv mienh, mbuo gauh longc jienv mienh. Maiv gunv camv-nzunc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei gong, mbuo zoux duqv gauh camv mbuo nyei gorx-youz, mbuo zoux gauh duqv siepv, mbuo zoux gauh duqv longx mbuo nyei gorx-youz. Tov maiv dungx zorqv naaiv daaih zoux haaix baac buang, liuz ziouc maaih ceng-hlo nyei hnyouv, funx ganh guai, funx ganh maaih cong-mengh, funx ganh gauh longc jienv mbuo nyei gorx-youz, liuz ziouc mangc piex, zatv mbuo nyei gorx-youz aiv njiec. Se gorngv mbuo hnangv naaiv nor zoux, mbuo ziouc mingh pien, mingh dorngc dongh Tin-Hungh nyei eix ceix en bun mbuo mi'aqv. Se gorngv mbuo zoux jienv hnangv naaiv mingh mbuo maiv goiv yienc, Tin-Hungh oix zorqv en nzuonx, Tin-Hungh oix bun mbuo baaic njiec. Setv mueiz mbuo ganh zuqc baaic hmien, setv mueiz mbuo ganh zuqc kouv. Weic naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix en, yaac tipv qaqv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv kaux Ziouv Tin-Hungh ceix bun daaih nyei en, ziangh benx yietc laanh kuv mienh yiem naaiv baamh gen, maaih jaax-zinh yiem biauv nyuoz, maaih jaax-zinh yiem jiu-baang, maaih jaax-zinh yiem guoqv jaa guoqv zaangc, longc jienv jiex maaih jaax-zinh benx kuv jaa-dorngx yiem Ziouv Tin-Hungh nyei buoz, sueih Ziouv Tin-Hungh longc mbuo zoux Ziouv nyei gong. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix njien-youh ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz.